السلام علیکم گائز، امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے، اچھے سے ہوں گے۔ اَز کرٕ بہٕ تۄہہِ سۭتۍ ٹماٹر، مٹر تہٕ مازٕچ ریسپی شیئر۔ پٔکِو وُچھو۔ مےٚ ٲس تھٲمٕژ سٲرٕے سبزی چھٔلِتھ چھٔکِتھ گۄڈٕنیتھٕے۔ مےٚ ٲسۍ ترٲومٕتۍ ٹماٹر، گنڈٕ اکھ تہٕ رُہن اوس مےٚ اتھ ترومُت، بیٚیہِ تروو مےٚ اتھ سۭتۍ سۭتۍ سالٹ، یعنی نوٗن۔ پَتہٕ تھوو مےٚ اتھ پٮ۪ٹھٕ ڈھکنہٕ، ییٖتِس کالس اتھ آب درٛاو۔ أتھۍ سۭتۍ کوٚر مےٚ کیپسیکم اکھ تہِ مےٚ ایڈ۔ تُہۍ وُچھِو، مےٚ کوٚر ایڈ اتھ سۭتۍ کیپسیکم اکھ تہِ۔ تٔلیُن روٗدُس بہٕ دِوان، أتھۍ سۭتۍ تروو مےٚ مٹر تہِ اتھ منٛز اصٕل پٲٹھۍ۔ یِمن ترٛٮ۪نوٕنی چیٖزن نیرِ مےٚ آب، أسۍ دِمو یِمن تٔلیُن تیٖتِس کالس، ییٖتِس کالس تیٖل نیرِ۔ یپٲرۍ تروو مےٚ دالچیٖن کلم تہِ اتھ، بیٚیہِ تروومَس بلیک پیپر تہِ، تہٕ بہٕ چھس سُہ سِنِس تراوانٕے عموٗمن۔ مرژٕوانٛگن چمچہٕ ترٛوومَس تہٕ دیُتمَس بیٚیہِ تٔلیُن، فرائی کوٚرُم اَصٕل پٲٹھۍ۔ تٔلیُن دیُتمَس ٹھیٖک پٲٹھۍ، ییٖتِس کالَس اَتھ تھوڑا مرژٕوانٛگُن مِکس گوٚو اَصٕل پٲٹھۍ۔ اَمہِ پَتہٕ ترٛوومَس لیٚدرِ چمچہٕ، بٲدیان چمچہٕ ترٛوومَس، شونٛٹھ ترٛووُس، کوٚر بیٚیہِ مِکس یہِ اَصٕل پٲٹھۍ، دیُتُس بیٚیہِ تٔلیُن اَصٕل پٲٹھۍ۔ شونٛٹھ پاوڈر تہِ ترٛوو مےٚ پنٛنہِ حِسابہٕ، تُہۍ کوٗتاہ مصالہٕ ٲسِو ترٛاوان، سُہ ہیٚکِو تُہۍ پنٛنہِ حِسابہٕ ترٛٲوِتھ۔ مےٚ ترٛوو پنٛنہِ حِسابہٕ۔ وۄنۍ کَرو بیٚیہِ یہِ اَصٕل پٲٹھۍ فرائی، چھُ آسان کَرنُے سیُن سورُے اَصٕل پٲٹھۍ۔ اَمہِ پَتہٕ ترٛوو مےٚ اَتھ زِرۍ چَمچہٕ ہنا تہِ۔ تُہۍ وُچھِو، اَتھ درٛاو وۄنۍ تیٖل تہٕ اَمہِ پَتہٕ رَلوو مےٚ اَتھ سۭتۍ ماز رَس تہٕ بیٚیہِ کینٛہہ ماز اوس، مےٚ اوس تھوٚمُت یہِ گۄڈٕنٮ۪تھٕے سوٗپ کٔڑِتھ، یہِ کوٚر مےٚ ایڈ اَتھ منٛز۔ وۄنۍ کَرو یہِ بوایل کینٛہَس ٹایمَس تہٕ تَمہِ پَتہٕ تھاوو اَتھ۔ وُچھِو تُہۍ، بوایل گژھان چھُ یہِ، درٛاو اَتھ تھوڑا مَزٕ تہٕ اَمہِ پَتہٕ تھاوو أسۍ اَتھ پٮ۪ٹھٕ سیٖٹی۔ زٕ ٹو ترٛےٚ سیٖٹی کَڑو أسۍ، ییٖتِس کالَس اَتھ سیٚنہِ۔ ویسے اوس ماز سیٚنیومُت 70%۔ تہٕ وُچھِو تُہۍ، مَٹر تہِ سیٚنیو، ماز تہِ سیٚنیو۔ وۄنۍ کَرو کینٛہَن مِنٹَن بیٚیہِ یہِ بوایل اَصٕل پٲٹھۍ، گرٛٮ۪کناوو تہٕ گوٚو یہِ ریڈی۔ ریڈی کٔرِتھ کٔرِتو سرو تہٕ کھیٚیتو۔ اگر تۄہہِ میون یہِ ویڈیو پسنٛد آسِوٕ آمُت، لایک، شیئر، کمنٹ کٔرِنہٕ زٮ۪و۔